Anɛ nɛŋa bal ka ba sigi nyoi. Anɛ nɛŋa ba na nyɛnɛ ba mɛŋ wa. Nya, anɛ nɛŋa ka ba sa kena tʋm, ba na nyɛnɛ ba mɛŋ wa. Bama bala. Dɔɔg kaŋa mɛ la nya. Yaŋa la yɔnɔ bɛ. Ban sa kena maal si'em la o. Nɛ ti ma hall la. Din ka ba ya'as nyaŋi sa'am kala, yi kaŋa sa'am. So, ba Okay. Ti ma hall la pʋʋgʋn nwana, so la lika, di pʋn pʋ nyɛ tutuya nɛ. So rinna gba pʋʋgʋn na, ba pʋ nyaŋi nyu'oe ka di pʋn la'aŋi. So ani ka gba zã'a ba kurun nwɛ' nɛ n bɛsi bɛsi ka di pʋn la'aŋɛ. So yir kaŋa ba sa nyaŋi nyu'oe yir kaŋa si'em la. So ya'a nyɛ video la, ala nɔɔ ba sa nyaŋi nyu'oe yir la si'em la.